Nah, Bang Jo, ini rumah mamang aku. Bagus ya rumahnya. Dak percayo ke Maria, kau punyo mamang rumah sebesak ini, rumah kau cak kandang kucing. Ai, Bang Jo, kalu dak percayo, kito temui bae langsung rumah Mang Endang. Bukti ke Maria, kalu gek ngetok rumah wong keno segak herder pulo, coba. Lah, dak percayo, ini aku dak setuju dengan Bang Jo kalu dak percayo. Ni sini lah. Dak percayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Eh, kakek kan? Aduh, aduh. Nah, itu Maria. Kalu aku pasti dibuka. Hei, Maria. Masuk, masuk. Mang Endang ado? Ado di belakang, masuk. Masuk, eh. Kenal sama Maria. Oh, masuk, masuk, Maria. Ah, halo, Mang Endang. Salaman, Mang. Eh, denger-denger nak jadi calon wakil bupati. Nah, dia memang dak percayo kalu aku ni punyo dulur yang punyo prestasi, masih mudo, belagak, punyo dedikasi untuk Gawe kau nyual kemplang, punya mamang calon bupati, siapa yang percayo? Kebo. Kan nyaman. Tanya aja lah mamang aku, kamu ndak percaya. Mana ada tukang sapu dah. Galak juga Maria aku. Ini ngomong, Mang, nak nanya, Mang. Nah. Nanya apa, Bang Jo? Cak masih mudo mak ini nih. Berapo umur Mamang? Oh, umur belum 50 tahun. Oh. Maria 12. Yo. Kalu anak, bini berapo, kito tau. Bini ku sekok, baso Meranjat. Iko, bini jadilah. Anak jadi duo. Oh, anak duo. Tapi betino galo. Betino galo? Yo. Oh, belum kesempatan dapat anak lanang? Belum. Pacak ngangkat aku, Maria. Masih muda kalu nak lagi. Ngangkat kau rugi. Oh, dah. Pacak juga aku nyapu-nyapu jalan, nyuci mobil kau. Kurus-kurus mak ini, Mang, kuat makannyo. Ah. Men ukuran makan, dak nyingok badan lagi. Makin kurus, makin cepat banyak makan. Nah, itu dia nih yang itu, Bang. Iyo, uji Maria ni, mamang aku ni nak nyalon jadi calon wakil bupati Ogan Ilir. Ado nian. Wong mano Mamang ni? Oh, belum dijelaskan apo Cek Maria? Dia ni dak percaya mana. Aku dak percaya omongan dia ni, dak percaya. Mamang, Mamang dewek ben jelas. Maknyo lagi dak percaya samo dia, apolagi kawan tu. Oh, asik lah ni. Maknyo aku nak nanyo dia. Bang Jo, Heeh. Aku ni wong Meranjat. Oh, wong asli sano, Maria. Ke sikolah. Nah, kami kan masa ditanya nak ke mano, Maria? Ke sikolah. Sekolah tu lah kami ni. Sak kecik tua muda sekolah galo. Bener kan? Tapi bini ku nah, bini ku urang Tanjung Rajo, Sungai Pinang. Jadi mertua jantan ku, yang lanang, itu asli urang Sungai Pinang, Tanjung Rajo. Sungai Pinang tu ialah Ogan ini juga. Iyo. Iyolah, asli gale. Wong sano galo. Ah, mano baso aku ni? Mano baso aku ni? Maklum lah, men kito ni bukan wong sano, Mang. Iyo. Cuma bekawan samo Maria. Jadi mertua ku itu urang Tanjung Rajo. Iyo. Sungai Pinang sano. Jadi keluarga besak mertua ku itu yang lanang, ado Tanjung Rajo dengan Sungai Pinang situ. Nah. Jadi aku urang Meranjat, wong Meranjat, mertua ku dari bini ku tu asli urang Tanjung Rajo, Sungai Pinang. Nah, itu. Dulur kan sama-sama Meranjat kalu kami ni. Bukan apo, aku dak pantes sih kemarin. Kalu ngecik ke kawan. Ya, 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 ya. Ini galak terakhir aku ngopi, Mang. Aku ni tepanggil untuk jadi melok Mamang ni tulah. Ngiringi ke mano-mano. Nah, melok, Mang, mana ado lokal. Nah, melok mulu, Bang. Iyolah. Ngapo nak kito nunjuk ke gawe dio ni? Pacak apo? Nah, pacak apo? Bukan cuma begesar, bacaan Bang Jo. Pacak galo lah, Mang. Pokoknyo, amen nak melok bejuang samo Mamang ni, Mamang dulu, Mang. Ya, Mang Endang, Mang Endang. Nah, gitu dulu, Mang. Mang Endang ni calon wakil bupati. Bupati. Siapo bupatinyo kan? Kalu ado wakil, pasti ado calon bupatinyo. Ya. Bupatinyo masih yang lamo tu. Oh, Pak Ilyas. Pak Ilyas, iyo. Nah, Ilyas itu mertua aku, nama mertua aku juga kebenaran. Oh, samo namonyo Ilyas. Amin jadi. Tapi calon bupati ni Ilyas Panji Alam. Oh. Ilyas Panji Alam. Kalau Mang Endang ni, Endang PU Ishak. PU Ishak. Pekerjaan umum. Salah. P U apa, Mang? Kasih tahu, Mang. Iyo. PU itu singkatan bae. Iyo. Kalu bahaso urang kito, umak bak dulu ngenjuk namo PU itu Putra Utama. Ah, Putra Utama, bakal jadi yang utama. Nah, Mang Endang PU Ishak. Ishak. Putra Utama. Cocok nenek di meja wakil, apa, bupati. Mulai masuk omongan. Lah sudah ada aura. Yo, lah, aura. Sudah aura-aura. Aura-aura jadinyo, eh. Nah. Yang kutanyoke ngapo nak milih Pak Ilyas. Mewakili Pak Ilyas ni, ya, gitu. Mak ini ya, aku ni kan pernah jadi ketua DPR Ogan Ilir 2014-2019. Main, Mang. Bupatinyo itu kan Pak Ilyas. Uji kau kemarin Pak RT. Cak apo? Kan lah sudah kunjuk tahu. Lah sudah kunjuk tahu, jelaskan. Iyo. Lah dijelaskan, masih nak betanye tu lah. Tapi tak apa-apa. Ketua DPR. Ah, Ogan Ilir. Iyo, 2014-2019. Fraksinyo? Ya, Golkar lah. Aku kan ketua Golkar. Nuh, Maria pas nian, ai melok aku, aku kan samo Golkar, cinta. Kau. Ketua Golkar Ogan Ilir. Aku jabat ketua Golkar Ogan Ilir, dulu ketua DPRD. Nah, ngapo nak milih Pak Ilyas? Ya, kami ni kan samo kerjo samonyo sudah. Pak Ilyas itu dak katik, wong baik. Baik, pacak begawe. Track record jelas. Prestasi ado. Karir politiknyo jugo naik, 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 iyo, naik. Tidak cak Maria. Oh, semak itu, semak itu. Jangan ngicikke aku. Aku ni nyamar bae lah, dio aku nyamar bae. Dulur aku. Buka kuping. Wong gerot galo. Ketua DPRD Ogan Ilir, ketua Golkar. Golkar. Nah, apo lagi lah kurangnyo mamang aku ni lah. Punyo masjid dewek. Wah. Amin, amin, amin. Negakke masjid itu kan negakke surga, Maria. Ini bukan nak negakke masjid bae, segalo masjid di OI ini nah, kagek dibantu oleh mamang aku. Memang tugas, apa, pemimpin nian itu, Maria. Nah. Nah, kalau pandangan politik Mang Endang samo ini ni samo, yang jelasnye visi misi tu untuk rakyat, eh. Oh, pasti. Kito ni kan berpikir bukan untuk kito dewek, Bang Ju. Ah, bener, amen nak untuk dewek, aku gawe rumah lah sebagus ini, Maria. Iyo. Jadi aku berpikir, ngapo aku ngambek Pak Ilyas atau Pak Ilyas mempercaya aku jadi wakilnyo. Kami ado yang nak dicapai 5 tahun ke depan ini, oh, kito juga ado. Pertamo, kito nak buka lahan. Seluruh Kabupaten Ogan Ilir itu, wilayah lahan-lahan tidur itu, nak kito buka secaro gratis. Sudah itu, kito enjuk pulo bibit dengan pupuknyo. Oh, jadi masyarakat ni pacak ngolahnyo. Ngolah, gratis. Wah, gratis. Jadi, dak ado mayar idak. Apo namonyo tu, ibaratnyo tu? Transformasi pertanian. Itu bahaso kerennyo, bahaso kerennyo. Kalu bahaso budak main ni hari, transformasi pertanian. Jadi, kito kelola dengan alat-alat berat. Jadi, masyarakat tu ado lahan, dio kumpulkan galo-galo, kito data, jadi kito baru. Nah, kito buka lahan secara gratis, kito njuk pupuk, kito njuk bibit pulo. Sudah tu ado pengawasan berkala. Oh, untuk apo? Diawasi. Jadi, yang petani-petani yang tradisional, kito njuk cak-cak modern. Nah, itu nah. Dak cuman dinjuki modal, habis itu dilepas. 2 tahun lagi dak tahu jadi utan lagi. Dak pacak. Nah, jadi kalau misal gede kito dulu di dusun, ado lahan. Nah, coba kito tanyoke dengan bibik di rumah, dengan gede-gede ni. Ayo galo ini dah. Gede tu kakek artinyo men bahaso kami. Bukan yang besak artinyo, tapi kakek. Nah, jadi, jadi seluruh, banyak kan lahan-lahan tu di daerah kito ni, Mang. Jadi pacak jadi pembangun, jadi ekonomi ni naik. Kalau nak boleh nanyo sebenarnyo Ogan Ilir tu, Mang, eh? Apo sih andalan utama dio ni? Oh, terutama yang untuk rakyat. Tahu wong mano ni yang ibaratnyo tu kan kalau pecak Muba tu ujinyo minyak. Muara Enim tu batu bara. Ogan Ilir ni apo? Penjingokan wong tu cuman ado Unsri tu lah. Kalu nak begesah bae mak ini, Bang Ju, tak usah ngajak Mariani nya. Kalu segalonyo dak tahu tentang Ogan Ilir, nak betanyo dengan aku galo, pacak. Iyo. Soalnyo selamo ini, Mang, paradigma masyarakat, paradigma, pinter kapan Mariani. Pandangan masyarakat. Pandangan masyarakat Ogan Ilir tu katonyo ngapo? Cak itu lah. Cuman punyo Unsri. Idak, jago. Aku nyingok Tanjung Senai itu bagus nian, jago. Pertanian, segalo macam. Makonyo kemaren itu belum ado yang pacak dijingok di OI. Dengan di tangan Mang Endang, tapi pasti ado. Nak digarap. Nah. Bak itu. Jadi kito membuatkan lah. Iya. Sudah itu, kito kan dulu sudah ado, aku keliling. Iya. Dah 2 bulan, Cek Maria dengan Bang Ju ye. 2 bulan ini keliling, uwong banyak betanye. Bak mano nian masalah berobat gratis, pendidikan gratis. Nah, itu kusampaikan ke Pak Ilyas. Uji Pak Ilyas, uwong ini banyak masih nanyo-nanyokan masalah program itu. Iya. Kami bedah, kami rumuskan, kami dengan tim berpikir bak mano caronye ini dijawab. Nah, makonye munculnyo adalah sekolah dan pendidikan gratis yang prima, termasuk kesehatan. Berobat gratis, pokoknye yang prima galo. Prima galo. Apo artinye? Ade tambahan prima? Nah, kalu prima itu dak pacak, kito gratiskan galo dari apo, sepatu budak sekolah. Oh, sepatu, fasilitas sekolah. Sekolah, budak sekolah. Bukan umaknya banyak, oh, bukan. Iya. Jadi sepatu budak sekolah. Kemudian dari pakaiannyo, kan pakaiannyo dulu, dari topinyo sampai tas dengan isi-isi. Wow. Jadi, alat tulis segala macam. Nah, itu tinggal berangkat sekolah, berangkat sekolah. Jadi keinginan sekolah tuh pasti ado. Umak ni tadi dak pening. Mak, aku ni nak sekolah, duit jajan lado, buku dak atek. Nah, itu kira-kira ya. Nah, itu kami rumuskan, Pak Ilyas. Jadi kami bedah nian. Berarti lah serius nian, Mang. Oh, bukan serius lagi, kami lah naftar, Bang Jo. Di KPU tu naftar tanggal 4 tadi. Oh, sudah, sudah salah, sudah di ke ini. Tanggal 2. Nomor berapa, Mang? Nomor berapa? Belum. Oh, belum. Men tadi, apa, penarikan undian tanggal 24. Kamu wong duo nak kuajak. Oh. Nak kujemput, nak kuajak, sudah tu kamu jangan tak ngocehkan aku. Oh, udah itu. Melok lewat makan siang gitu kan ya. Nah, kan kuajak makan pindang kan. Oh, banyak pindang. Banyak pindang. Kalu Maria lah biaso. Kalu Maria lah biaso. Biasa, kami Bang Jo ni bukan wong kito. Siap kelak lagi sekalian notaris sama nak ngangkat anak muda, Mang. Oh, anakku masih kecil, anakku baru masuk kuliah tahun ni kok. Oh, kecil jinyo. Maria yang baru tamat PAUD ini lu cak mano? Nah, sudah tu ada juga masalah kesehatan. Nah, kesehatan itu jugo prima kito. Walaupun ado BPJS, kita lihat masyarakat ini banyak membutuhkan. Nah, kalau jadi yang kita prima. Di kesehatan itu primanya tuh cak mano? Primanyo juga tadi dari ibu hamil. Bunting, bunting, bahaso kito. Ya, ado hamil sampai dio melahirkan anaknyo, kito beri apo, kesehatan yang prima itu. Jadi bukan misalnyo ibu melahirkan sudah kito lepas, dak ado. Kito perhatikan jugo. Jadi dia sudah melahirkan, anak tetap dikasih ini, dikasih perhatian. Itulah tadi, Mang. Masalah gizinyo, kemudian jugo kito lihat, Mang, kayak masalah pendidikan nyambung tadi. Itu yang kami pikirkan. Iya. Dari dalam kandungan be budak itulah di umaknye dienjuk gizi, mak itu diurus oleh ini apa, pemerintah yang bakal baru dewi lah. Mak itu keluarga anaknye tu diurusi. Nah, ya, sudah lahir juga masih tetap diawasi, tetap lagi pendidikannye, apenye berkelanjutan sampai dia besar. Nah, Mang, ya. Ogan Ilir itu kalau uji Mamang tadi tuh masalah kesehatan, nak dimajuke lagi. Prima, prima tadi tuh. Terus pertanian, lalu pembangunan ape ye kiro-kiro yang nak pacak diangkat? Mang Endang tawarkan itu tadi. Pacak aku ngomong sama bibi-bibi aku sana. Jadi mak ini. Aku ini kan wong teknik. Ya. Aku sekolah teknik, insinyur. Oh, insinyur, Maria. Insinyur dia, bukan ngambok ya aku tuh. Bukan ngambul bahasa dusun. Maria, dak ada ngambul aku. Tidak ngambok ya, Mang, cuman kami serik dengerin. Jadi aku ini insinyur. Iya. Jadi tapi yo, itu tadi aku bukan ngamboki. Jadi aku ni kan ngerti masalah infrastruktur. Salah satunyo Pak Ilyas ngajak aku itu, itulah juga salah satunyo bahwa dio minta bantu aku ni nunjukkan apo caro-caro cak mano kito bangun secaro keseluruhan infrastruktur. Aku kan juga tadi berbekal ilmu teknik. Ado, kemudian juga ado ibarat asak perang lah, ado peralatannyo. aku jugo ngajar, jadi dosen. Ibarat kito ke masjid tu ado tujuan, nak tiduk jero masjid apa nak semayang apa nak ngaji. Nah, kira-kira. Jadi aku berpikir jugo, aku sampai dengan Pak Ilyas. Kalu kito nak maju, Pak Ilyas, segalo lini ini kito bangun. Bener. Bener, bener. Yang tak bagus, yang lambat kita cepatkan. Yang baik itu jadi infrastruktur. Nah, dari aku, misalnye masalah jembatan, masalah jalan, masalah gedung. Ye, masalah infrastruktur dan tata ruang juga kita ini kan juga. Kita fokuskan juga. Itu juga ge yang ujinye rumah sakit dak usah Palembang ni ado, kayak cari ado rumah sakit. Ado lah, sudah lah, sudah lah, sudah. Sudah ado, tapi tinggal lebih di-upgrade lagi, lengkap lagi. Termasuk di situ ada namanya perkantoran terpadu. Di situ Tanjung Senai. Pernah belum ke sano? Oh, lagu foto lah, foto. Izinnya Maria di sini. Bagus rupanya. Iyo. Kuraso melihat ada kerbau juga di sana tuh. Oh, ada. Kalau mau foto dengan kerbau, Mang juga tuh. Kerbau? Kurang ajar itu kerbau. Mang, kalau pariwisata apa sih? Nah, salah satu ye. Dulu itu waktu zaman Pak Ilyas sudah dibentuk namonyo di Burai itu, nah. Desa Burai itu desa wisata. Desa Burai. Burai. Sano lagi di Bang Jaya. Bukan, salah. Oh, salah. Oh, Burai itu parak perkantoran itu lah. Oh, awak besar di OPI yo, sok tahu kok, Maria. Aku bagian dalam, Burai bagian dalam. Di luar. Nah, jadi pacak dari perkantoran itu tak jauh, kira-kira seperapat jam, 15 menit sampai ke kota Burai itu. Di situlah kampung warna-warni. Oh, nanti kita rencanakan juga kemari, kan di situ dialiri sungai. Iya. Nah, dari sungai jadi lagi kita wisata air. Oh, pecak ado pembangunan jalan itu nih. Iyo. Pecak kagek dibikin di Venezuela. Wah, lah pernah terasa bukan? Nonton film. Jangan macam-macam. Aku tahu lewat film. Pernah ke ini, Mang, ke Kampung Tenun itu nah. Oh, Kampung Tenun itu ado. Dia tuh Kampung Tenun itu yang galak buatnya itu ado di Talang Aur. Kemudian jugo ado di Limbang Jaya. Limbang Jaya. Nah, di Tanjung Batu ada juga pandai mas. Iya, kemudian pandai mas. Tanjung Dayang ada pandai besi. Banyak sebenarnya potensi-potensi. Terus ado yang rumah apa? Rumah panggung, rumah panggung. Ya, knockdown. Knockdown. Bongkar pasang. Bongkar pasang. Oh, iya, iya, iya. Itu dari Tanjung Batu. Nah, itu nak kita galakkan galo. Banyak. Itu kalau bisa jadi komoditi kerakyatan juga kan. Jangan komoditi. Salah. Apa jadi? Istilahnya tuh produksi. Produksi. Kalau komoditi itu kan salah kata-kata itu, Bang Jo. Aku kan bukan isinya cak Mamang. Aku SMA be syukur-syukur kan lulus, Mang. Jadi digalakke galo, pariwisata nih digalakke, karena sudah ada potensinya, tinggal dikembangkan. Kembangkan. Jadi sudah diinventaris. Sudah diinventaris. Yang mano-mano. Nah, iya, ada kan catatan. Tata berarti rencana ke depan. Oh iya, kalau masuk dari perkantoran itu sampai nak perkantoran induk itu banyak pindang kalau jualan. Kuliner. Nah, pindang betok, dah lah makan ikan betok. Ya. Seluang, seluang. Aku nih gondang be lagi makan, Bang. Ada lagi seluang. Kalau dia lah terasa makan pindang buayo kalu. Aku nih gondang be lagi makan, no. Jangan kewak makan. Bang Jo bisa jingok dari obrolan begesah dengan Mang Endang ini sudah ado galo potensi yang bakal diangkat. Kalau lah dikemas oleh Mang Endang, bergabung dengan Pak Ilyas, wuh, cetok dua periode ini. Bukan, ngomong-ngomong begesah ni, nukung aku apa idak kamu? Pokoknye, Mang, aku sama Bang Jo nak nyadike nian Mamang. Kemano bae Mamang pergi, kami nak milu. Jangan ngomong bae, lagi ngomong bae. Kita bukti. Lah siap ku telepon galo, dulur-dulur di Ogan Ilir, Mang Endang, Mang Endang. Mang Endang Ilyas, tinggal lagi amen lah dapat nomornya, cucuk nomor sekian. Ah, jadi gitu, Mang. Tanggal 24. Cuman Mang Endang, aku minta nian, Mang Endang. Apa, Mamano? Kalau lah jadi. Kalau lah jadi. Jangan lupa. Bukan ke kito bae, Maria. Yang lebih besak nih, ke rakyat nih, jangan lupo, Mang Endang. Maksud aku tuh. Kalu aku berpikir gitu tadi. Lah aku omongkan tadi, dari awal itu berpikir jangan untuk kita dewek. Jangan berpikir untuk keluarga kita dewek. Berpikir untuk orang lain. Nah, itu ujar aku nih. Amen nak nyari duit, nyari apo, Mang Endang segalo lah ado. Lah ado. Apo lagi, tinggal tedok, makan tedok, makan tedok. Nah, itulah Mang Endang. Yo, cuman aku minta nian Mang Endang, kagek kalu lah bener-bener jadi wakil bupati, insyaallah, ye. Insyaallah, amin. Mang Endang balik nian lagi ke tempat yang Mang Endang kunjungi tu lah, majuke nian, Mang Endang. Pokok di jalan segalo. Main di, jalan kalu bahaso segalo. Palembang, bahaso tubuh. Jangan sampai lali dulu. Jangan sampai lupo. Wong Palembang jangan cuma ilang. Cuma ilang. Jangan ilang. Jadi kito ni berpikir dari apa? Mangkonye dengan Pak Ilyas sudah kami diskusi besar. Diskusi besar itu bedah apa bae yang potensi, apa bae yang nak kita gawekan untuk 5 tahun. Bukan misalnya kalu untuk Endang, untuk Pak Ilyas, untuk keluarganya, tak ado mak itu. Pokoknyo Ilyas Mang Endang untuk OI. Nah, untuk Ogan Ilir. Semakin maju tapi. Nah, semakin maju. Ogan Ilir semakin maju. Wah, bersama Ilyas Mang Endang, Ogan Ilir makin maju, semakin maju. Kebo Senai makin banyak. Karena sering kan aku jingok di TV nasional itu. Ada jembatan Tanjung Sona, Tanjung Sona. Heeh, jembatan itu. Jadi dari apo? Dari 16 tahun lah ye, 16 tahun umur OI ini. Ya kita kembangkan. Harus ada perubahan. Harus ada perubahan. Ya. Semakin baik, semakin baik. Benar. Ya, perubahannya bukan perubahan makin turun, tapi naik. Nah, itu. Yo, payu, Mang, amen mak itu galak kami melok, Mang. Jadi, oh, jadi. Bukan tanggal 24 bae melok, Mang, sampai habis. Sampai tanggal 9 ngajak orang, ngajak uwong nyucuk kito. Nah, itu, Mang, aku ni lupo kan dia ni lah mundur, mundur, mundur. Jadi, kapan pencoblosan tu tadi tanggal berapa? Tanggal 9 Desember 2020. 9 Desember. Ingat, Bang Jo, pemilihan di Ogan Ilir itu tanggal 9 Desember. 9 Desember. Nak telepon ni mamang di situ. Kasih tahu lah kalau Endang. Oh, tinggal nomornya nyusul kagek tanggal 24. Yo, tadi dia narik undangan, dak pacak kita macam-macam. Iya. Pokoknya kita berdua harus siap menyuarakan Ilyas Mang Endang semakin maju untuk OI. So, kau Maria, cak pinter bae kau ini. Aku kan nyamar, kamu ini. Aku ni wong pinter, cak mamang aku ni lah. Ketua DPRD, Maria, kau ni Tahulah aku. Ah, aku ketua budak kecil seluruh Solo. Ini asli ponakan kita. Nah. Kurang diri. Kurang diri. Men galak. Men galak Bang Jo tu kuangkat juga jadi ponakan aku juga. Nah. Men galak, men galak sudah. Galak, Mang, aku ada. Tapi ada syaratnya, ada syaratnya. Aku, banyak syarat. Mantu aku dulu. Jadike dulu mamang aku ni. Gampanglah itu. Ya, nih. Pokoknya, pokoknyo aku idak nak berhitungan apo. Oleh karena apo? Mang Endang cak dio dak perhitungan lagi nak maju ke Ogan Ilir ni. Aku idak nak berhitungan tenago, idak nak berhitungan nyawo, yang penting kenyang. Nah, itulah. Melok kemano Mang Endang? Ujung-ujungnya perut. Melok kemano Mang Endang, kita nebas lalang, bangun OI sama-sama. Kalau pribadi aku, nyingok Mang Endang ni setuju nian untuk maju ke Ogan Ilir ini. Jadi lah sejiwo dengan aku. Lah sejiwa. Lah mamang dewek, punyo visi misinyo bagus. Lah sejiwa, lah sesilsilah. Ah, iya. Yang penting dia punya pemikiran. Untung kau, Maria, dapat dulur cak ini. Nah, iya. Mamang aku paling tinggi jabatannya RW. Oh, sabar bae, Bang Jo. Melok kami bae. Eh, melok Mang Endang. Ya, ya. Pokoknyo melok Mang Endang tu kita, ya. Siap, siap. Pokoknyo intinyo Ilyas Endang itu sudah mempunyai program. Program yang jelas. Program yang jelas untuk majukan OI. Nah, untuk itulah kepalangan kamu datang sini, aku minta doanya. Siap. Siap. Bukan cuma doa, Bang. Minta doanyo, dukungannyo jugo kepado masyarakat Kabupaten Ogan Ilir. Buat masyarakat Ogan Ilir butuh dukungan doa, dukungan moral jugo, dan dukungan cocokannyo. Ah, itu yang penting. Iya. Cocoklah Ilyas Mang Endang. Cus. Jangan cuma dukung, mubazir kalu idak nyucuk. Ah, itu. Jadi, jadi. Kalu di wong Pegagan, wong kita itu, sampai nak mayo, eh? Apa artinya, Bang? Jadi siapa kita yang nak mayo? Nah. Oh, siapa nak mayo? Jadi kito samo-samo majukan OI. Jadi tak pacak oleh Ilyas Endang wae. Kalau kito bersatu, insya Allah. Iya. Satu kito ni nak majukan. Iya. Tak pacak. Satu kita teguh. Nah, ibaratnya pemerintah tu nyediake apo, tong sampah, tong sampah tuh untuk tempat sampah, jangan dimaling. Nah, ibarat kato kan, ibarat kato tuh kan. Nah, jadi memang sarana itu dari pemerintah, tapi masyarakat yang harus dijagonya. Jadi positif, melok Mang Endang? Melok, denger pindang betok tadi. Laju ae. Nah, mungkin Mang Endang itu masih banyak gawe. Nah, kebenaran. Aku ni ado itu, Bu, acara. Ah, kan banyak gawe mamang aku ni. Kamu tuh kalu nak ke sini, telepon dulu, jangan mendadak mak ini. Dio ni galak nian, Mang, memang, Mang. Bukan, Mang, aku nak buktike nian. Yang ujinya aku ni orang diri, dulur aku nak jadi calon wakil bupati. Mano? Nak percaya inilah, Mang. Kek Maria punya mamang nak calon mak ini. Ria, beteleponan dulu. Iya, iya, Mang. Iya, Mang. Maaflah, Mang. Iya, iya. Jadi kalau telepon itu, lemak kita bekesah, ado pempeknyo. Oh, iya, iya. Oh, itu maksudnya. Nah, biar iya. Mamang tuh nyak. Iya, jangan. Ai, dak apa-apa, Mang. Genti mentahnya wae. Ai, kan juga sampai nak mayo itu. Nah, kalau itu kami permisi dulu, Mang, ya. Payu. Jadi, doakan ya. Doakan Mamang ya. Siap, Mang. Ya. Dengan itikad yang baik untuk masyarakat Kabupaten Ogan Ilir, insya Allah kami berduo dengan Pak Ilyas berpikir tentang kemajuan Ogan Ilir. Tapi sikok permintaan aku, Mang, jago kesehatan, Mang. Yo. Pakai masker, Mang. Masker, jago jarak. Iya. Kemudian teman-teman cuci tangan. Benar. Itu pesan pemerintah, bukan pesan Bang Jo. Untuk kito galo-galo. Kita galo-galo. Kita galo-galo itu. Tapi masing-masing harus menanamkan ini perintah itu. Kami pengen Mang Endang ni menang, juga sehat. Ya. Itu yang penting. Jadilah itu ya. Iya, iya, Mang, permisi dulu. Baik itu ya. Iya, Mang. Baik ya. Salam, oh, galo-galo deh. Siap, Mang. Aku permisi. Iya, iya. Aku nak ada acara. Siap, Mang, siap, Mang. Ya, terima kasih ya, baik itu ya. Lanjut, Mang, lanjut, ya. Assalamualaikum ya. Salam. Kan galak tak percayo kau kan. Mang Endang aku tuh memang ado nian. Tidak bohong kita. Oh, ngapa nak ngobrol kita? Oh, masuk. Nah. Apa? Mana kita balik?